che' tu'ux kin jantik k'a'ajsajo'ob. Tu paach junkúul che' yaan juntúul chan paal tun paktiko'on. Leti'e' úuch in joktik ten. Tak bejla'e' ku ch'a'apachtiken. Ku tich'ik ch'ujukil puut, ch'ujukil iis yéetel k'úum. Ku tich'ik jejeláas pak'áalo'ob. Tu tséel le chan paalo' ti'an le máaxech ka'achi. Ka k paktiko'ob te' súutuk jo'oljeaka'. Jóok'olo'ob noj kaaj, joonaj joonajil u máano'ob k'aay ti' le aj koonolo'ob ko'ojtako'obo', ti' aj ts'aako'ob, ts'aats'aako'ob na'an u ts'aako'ob, sak kíimilo'. Ti' le yuum k'iino'ob, u boox nook'il moltaak'in. Ti' le aj k'ay iik'o'ob yéetel aj ka'ansajo'ob ts'o'ok u náajaltiko'ob u bo'otalo'ob u je'elelo'ob, tu yo'osal u bolon k'alp'éel ja'abo'ob meyaj tu meentajo'ob ti' Xibalbá. Ti' juntúul aj ju'unáal ku ya'alik: "Ti' teche' ma' táan in manik mix ba'al, maaya". Yéetel u yaak'e' ta' ti' u kili'ich k ch'i'ibal. Le meentike' bejla'e', u jach jaajil bejla'e' yéetel mantats'il, kin ja'ik u boox tuunichil t'aan yéetel kin ka'ankach ts'íib. Mix bik'in bíin xu'ul k k'aay ti' u siibal lu'um. Luucho'ob yéetel luucho'ob kokox ku síit'il ti' k tseem. Chúujo'ob yéetel chúujo'ob saka' ku yantal tu beel k k'i'ik'el. P'úulo'ob yéetel p'úulo'ob ch'ujuk ja'il ch'e'eno'ob. Bejla'e' ba'ale' uti'al le aj ju'unáale', u yiits chéechen tu yich u éek'joch'e'enil, u yiits chéechen tu ma' na'at yaak', u yiits chéechen tu keep na'an u ch'i'ibal. Yéetel u le' k'óopte' kin ja'achik, kin jokik, kin jatik u yoochel yaj súutuko'ob. Hoja de ciricote. Renueva la mesa donde desayuno recuerdos. Detrás del árbol hay un niño mirándonos. Lo arranqué de mí hace años. Todavía me persigue. Ofrece dulce de papaya, de camote y calabaza. Ofrece naranjas y mandarinas. Junto a ese niño está aquella que fuiste. Los miramos en esta hora que es ayer. Salen a la ciudad, de casa en casa le pregonan a comerciantes cotizados, a médicos, recetas desahuciadas y su blanca muerte, a sacerdotes, la sotana negra del diezmo, a maestros y poetas jubilados por 300 años de servicio en el Xibalbá, a un burócrata que dice: "A ti no te compro nada, maya". Y su lengua es estiércol en la reliquia de nuestra raza. Por eso en este hoy, que es el verdadero y el siempre, afilo la obsidiana palabra y escribo en voz alta. Seguiremos pregonando la herencia de nuestra tierra, jícaras y jícaras del cacao que germina en nuestro costado, calabazos y calabazos del sacab que habita nuestras venas, cántaros y cántaros del néctar en nuestros pozos. Mas para aquel burócrata, resina de chechén en los ojos de su abismo, resina de chechén en su lengua necia, resina de chechén en su falo sin estirpe. Con hoja de ciricote raspo, rompo, arranco la sombra de los heridos instantes. Le ju'una' a wíinkilal. Ku ji'ibil men t'aano'ob, ku ts'u'uts'ko'ob u muuk' a wooko', ch'uulil, ku chi'ikecho'ob, ku ts'u'uts'ikecho'ob, ku chi'ikecho'ob tu ka'atéen. Ka k ichkíil yéetel u xóoxot' t'aano'obil táantalbáa. Ts'o'ole' kin noj k'ayik jets' óol yéetel kin p'atik u ja'atalo'ob u xiik'o'ob áak'abo'ob ku púuts'ulo'ob. Ma' táan in wa'alik máaxechi' uti'al ma' k chu'ukul men u yiits k'iin mix bik'in. Esta hoja es tu cuerpo. Lo ungen vocablos, besan tus piernas, humedad, muerden, besan, muerden otra vez. Nos bañamos con sílabas del tacto. Luego, adoro la quietud y dejo que alas de fugitivas noches se desgarren. No diré quién eres para que la herrumbre del tiempo jamás nos descubra. Níib óolal, muchas